So, hello Mising réngam appíngém kumrígsudung, ngo Ojo Kanto Mili, ngo silo ngo sé Keming nyanyi bulu ukum sé dung, aro bíkké ao dok, omé dokké birthday émdag, ngolu birthday dokké pagéla ngolu Lolat dolupé gílenyéku, so kala dutoka. So ngolu kona dém supag dumíd sepu tobong, aro kodém asi pasirgéla ngolu birthday mane cake jokpa jogmoyé. Ready tobong ngolu. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Kawa jok, supag jogyébong, belek. Édé cake dé. Appíngé apa pitoka. Happy birthday, dear. So dokké tinggéla ngolu sin gílenyéku Lolat dolu bo sim duyéku. Aro sé kowa dung ngolu domodung. Aro ngolu sata kubong tempo do. Odok dugla gídung pusi dé, silung aralo lambé dung. Sé komse kom 10 kilometer korai dag sé lambé sé, silung sé. Tuku bottédag. Sido bonorai sita, menjég, émpé sumnyo, situm duro. Tunggu danger dag. Yumém 10ta 11tak dugla gíkumang dag sido. Mane ébí dagna, bonorai sita kídar dék dag bulu crossing dag lambé do. Assam aro Arunachal sima. Sidé lambé sé mane Assam aro Arunachal sima. Aro sé ngolu dugdung, duglen kono auto do. Ngolu pulen kubong Ruksin gate dopé. So ngolu dugla gídung, dugla gídung. Sé Sariali dé, Ruksin Sariali dé. Bottégamdag babra jago. Sidé kacca ko Ruksin gate, kacca gíkumílo mane train station na parak ko na mogo, Ruksin gate dé. Aja ko traffic jam bul police kru tu da. So Murkongselek Tiniali rei to kese, Tiniali kéranga do tractor dealer dung. So ngolu gíla gídung, ngolu saijon paga, ngolu tinjon dé, ngolu dupa gídung. Aro sé jaga dé arokusi dé Golden Jubilee party ko dé. So party dé émdag odok, ngolu gídung bélé gate. Olok kí kono da ko élé Golden Jubilee party ko office, élé arang kapé kangkan da pun mosti boria lo. Da ala pun lo dé galang kan ko. So ngolu cake bompí gídagku. Guys, sidé Rangkop Tiniali do gídung ngolu, Murkongselek Rangkop Tiniali, Rangkop Tiniali do gídung ngolu. Olo gílang ngolu Lolat puyé. Sorry, ngo ayo ko pool ko dekai bila toma, main si bila, lalu ko dekai ko. Rangkop Tiniali dé. Tatkímang kangkímang émdagku me. Ongol padam nol dekai do. Lolat to gídu mudu. Ya, imang odok ko Rangkop Tiniali pada. Rangkop Tiniali do ngolu. Okkom dagna noko Tiniali, okko Sariali baba? Patir, Patir. Patir Sariali. Odok gíla pag Lolat do puyam da. Rangkop songus pag gari ako sogapkai. Guys, so Patir Sariali dok gíla dung. Are pé, kama gati ko Patir Sariali, Patir Sariali. So ngolu sokké Lolat gíyé, Patir Sariali sokké bolopé direct. Just supag pínga gotung Lolat sopé. Élé ngolukké mamo lo ukum ko. Mamo ukum dopé gíduna, aro sé bulukké aríg ísing potar dé. Sidokké gílenkunana, gígamoké démpé koko. So, sé Lolat dolu dé. Lolat dolu dé kangkítoka kapé idagji. Sé ngolukké appí dé, ngolu bolo saijon gíné dé aro. Dé oké bíro ako, dé baboi. Oké sé dolu sokké kai ako. Bulukké sé Lolat dolu dé. Kangkímang tatkímang Lolat dolu, bolo Lolat émdag, okokoi sin kinma. Olop bit nolum gídagsam dekhai pam na mane dekhai kí dibo na. Aro sidé oké Lolat, oké water, mane asi tanki makhodé. Lolat aru Bori dolung, jega dopé píladung aru Lolat aru Bori dolu:do ngolu gípíla, acha, nolum jega dekai bidung, kapí dagji sé buluké Bori aru Lolat dolu: sé. Buluké sé ronggomoncho, mane jironi ghor, mobila matung. Buluké sida Ali-aye Lígang bulum pokok ko pati rupa. Ngolu sin kinpíma:daggom, aru buluké lé sé karang sé school dung. School. Aru ngolu supak gísa:la kangkíye, sida Murong ghor sapa. Amin ém sin aling ma, ukum sin émdaggom. Murong ghor émna ngolu kindagbong, Ali-aye Lígang patiko lé marama sin dak. Sida ngolu gísa:la kai supak. So gísa:la dung, kotak ko dumanye aru séka hulupé buluk dolung ko manam pigalo sulunga dekko dung. So appíng kalang, Bori dolung sin da aru Lolat dolung sin kamílo. Ngoluké sé channel sém share aru like aru subscribe ada mibilangka. So, odokké lé buluké sé doru da. Buluk sé sari upale. Kom dangna, odokké sida malung émdagílam, apin mokong, ngoluké Mising malung. Aru sé pérab. So, appíng like, share, comment ila péna. Kapí idang sé Lolat aru Bori dolu: sé. So, ngolu aru supak sariali dém dekai iku, konta ko betani ekkedak, balang bum sin ngude. So, tiniali dém gílen pa, okai ko arík ísíng ngo lengkan dung, ajak kamo kam kang, émdak kum nolum dekai dung. Holopé mane buluk among, holopé buluk jekko bo situ. Okol buluké sé mane amdang o solidagbo, pa kok ngoluké sé pa bao amro, solima pona amdang soli ada ok. Acha dagbo buluké sé mane, juti jana dagbo, gaddo dagbo. So, kala du:toka, buluk je aru sé sokolo reserve gílen dam dak, gaino sulung kudung, odobo gílen dam dak. Aru supak ngolu píla kudung, Lolat tiniali dopé. Sé Lolat tiniali da ngolu gípíla dung. Ngoluké mamo bírma kudung. Bírma ko. Buluk ko sin du:ya, oke sé, Lolat tiniali da. Ngoluké lé baboi gídung, oké bíro aru bíro ako. So giga dolo ké last bang ngoluké baboi gídung, ngoluké sida Lolat tiniali dé. Besi ko irma baru, ondia side do kaba girdam da. Agin pa koloi da kom ondia hoi da ire da kom. Kato ke sé buluk Lolat tiniali, ngolu direct Kemi tokké gítola Lolat tiniali, Lolat dolu: so du:é. So, appíng kala dolu na. Kali to pola. So, okay, tira dora siam dak sé bulu. Bulu go dodak, bulu bisuma mane. So, appíng. Hai. Ko mane. So, okay, yampo rokom pé pak ngolu gílen yeku, Mingmang okom dana train station pé. So nolu maro dekai kupong. Hello guys, ngolu supak Lolat dolu dokké gíla kupong. Boro ngoluké mamo andi ko tapo bu gídungku. Odokké ngolu supak Lolat dolu sokké ukum pé gídung kupong. Train station pé supak gídung. Tolokké direct Lakhimpur connection gíla dolung gíye kupona. So, aru ngoluké mamo. Busa Jonai Lolat so gídung. Hello guys, ngolu Jonai lokké, ngolu Murkongselek station ko dugdungku, adé Jonai Rotke dolung émna kudung, adé dugpíla gídungku. So kala du:tok, Murkongselek station ém dekai kupa, dugtér station sé. Sida Jonai, Selai Murkongselek station. Gari dugko dé, gari station ghor sida. So gala ticket kati ghor sida. Ticket counter. Murkongselek ticket counter. Silo Murkongselek station dong dong, Lakhimpur pé émna. Odokké sé station dé, odokké sidok crossing inané dé, olopé kekon olopé crossing inané dé. Gíkong gela mane olok kesin sala dopé. Ekdom mane sé train dugtér aru oi, Murkongselek train station dekai baru, station mut pa okka dopé, last dopé. So katíla du:langka. Train station édíko araidagji. Sida. Train sé, sogé ké ngolu Lakhimpur gíku. Sok last Murkongselek, mane ekdom takta, takta nun, okka train dugtér, ekdom mane sida last aru. So, appíng kala du:toka je. Lagi jailam kom. Tanim mariyo. Sokké tanim lagidagu. Ngolu mutpé bolokké goyonna gíla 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 ngolu last dukkola train dokka dang ma. Utang mane ja. So, araipé nom dekai til duyé. Aru ngolu gíla gídung, gíla gídung nom dekaipé émna aru hole, India Army. Bulu sé pouji sé okko sé train station sé bulu mane guard la dak. Bulu dagné mane okkom idusong bulu kinma, kintu 15 August iyé, odok légapé daksong. Na bulu train do gíksong, ma train do gíkuma. Bulu mane mutpé sopé buluké attar, mane mutpé yupko bensi mane appíng yumnané attar bomna kita. Mane bulu supak ukum modung. Tombu modung mane. 15 August yampo, ngolu mane Sunday so dung. Sílo Sunday, deobar. So, yampo 15 August pila mane pangkumai émna ngolu sílo gídungku, kamro yampo gíkupé émtungai. Yampo hola gari pangkumai. Pila ngolu sílo, so deobar longé so gíku, aru sé bulu teko tani train bapé gídung kati gíkupé émna. Aru supak ngolu dekaiyé. Tolo dudung. Train station mane sé duktar dabo. Sokké tolopé aru station na aru siri sin kamabo. Train dugnan lambé sin. So katila dutoka, kabidang Murkongselek train duktar. So army bulu baru dekai pun army kan. Mutpé army ké mane okko dubong. Tripal pu dubong, bulu sok duyépé mane. 15 August tu yampo mutpé mane, bulu so kom se kom optako'pé duyé, optako'pé. Vande Mataram. Station kamabo. Aru ké bolopé okolopé dupé sin kinkumabo. Kintu sé Murkongselek sopé train tung, sidé station ruisé. Yampo ro gíkupé baru bulu. So kala dutoka India Army ngoluké sé. Yampo 15 August. Sé. Kala dutok. Dekai dung. Kekonolo sin train station dung. Hole mane sidé mutpé. Bulukké arémpé guli borainané attar, arémpé pistol borainané attar, mutpé sé mane box kíri dé, burabla métung. Katoka. Ngoluké sé ngoluké India Army, attar manané. Bulu okolopé gíyésong kintu lagi gambar India Army sé bulu dak. Katoka, buluké practice ilo, ngolu Murkongselek, bulu sinda, Murkongselek mur pak sé, attar saman buluk attar appíng tu mane dungamtung. Okolopé bulu gíyésong kinmang baru, sopé India Army tu mutpé dagamdak, yampo 15 August tung. Odok légapé mane bulu jugar gídak. Mutpé pura attarém. Mane arai gíngul nang police station kharab okko. Tolopé mane mur tolopé, duktarpé. Okol station na béle mane okko duktar dé tilikuna. Tolo duktar kuna. So bane ri. So India Army ke liye sab, Jai Hind. So ngoluké 15 August yampo ngoluké Bharat Swadhinata Divas. Appíng kala dutoka kabékti aru India Army bulu kengge tarpé ilung kokoi mane bulu practice ipé émna jole namdung ilung aru kokoi. Kala dutoka kapé dakji India Army. So bulu practice iyé odo, bulu practice ipé émna do okai ilung tang pulung. Okaila. Kala dutoka ngoluké India Army. Bulu sopé. Crossing kore sidé, train crossing ko, train né gídé. Train is pore sai kala dutoka. Sidé ko forum bolte dekai. So hello guys, so Jonai Murkongselek dukla, Simen Sapori, Simen Sapori, karasa adi, so the train to dolong ana, Sa bagan, kekonké sa bagan, sa bagan. Sa bagan o boro. Hello guys, so, Lakhimpur station ko. Just supak rei ngo tung supak, Lakhimpur gíla ngo direct Lakhimpur station dé. Kala dulu apa? Koga station? হা? Koga. কোগা। আহক, এইফালে যাওক, আহক, এইফালে সব চেকিং কৰি আছে 15 আগষ্ট। আহক। ঐ দা। ঐ দা। আহক। ঐ, এইফালে। So ngolu reitungkubong, sopé ngolu auto gari so gabi. Koga dulu yang kepala tu ke video kata sih. Bye.